Suk santitte tumi punyo hamela, aro je iye je punyo hamela. Ta je punyo hamana olode dicche daro bor. Je hono jinich hamele tumi bek tumi hoi paro, tubele dege. Hintu punyo hamele ogyan, mitte dritti sokkoi, bedi sele no dege. Punyo hudu oi, punyo oide matro mon chitto ba choritro. Jara nahi punyo gorine goi, ei punyo oye, ei mui punyo gorilung, ei punyor phole mor iye bale, odit hoite bortomane iye je dukko pelung ba pangor, je punyo hamelung, ei punyo loi bortoman hoite bobissotedi mo dukko no ebo, mo hosto no pei. Ei kolpona guri no pacche gurinei suk santi giyan mui pei. Ei saitte mono bidire jattun ebo. Aro judi mui ikke judi boro dhoronor hugi ragi, tedeleng tedeleng, tola tuli gurinei judi mui aro ago dokkiya nana prokar heyedi, muiedi, monedi judi noi de hamani, gorba de hamani gorongge oi, tahole mui ago dokke je tumi je porabe, haji, ubotta gode je duk, aro se bade iye lage hebele je sugoi, te iye jinichcheni agidi, aro jemon duguri thakuri, ei iye no dugo kormo guri guroi. Ar huji huji ba bibhinno karone oporad golle aro dugor bagi o gore. Senotte tumi hub nigil gorinei bejei jemon hoito ei boide boide tenga poije horoj din rati gurile sotte hino pai, ar sotte hogole hino pai. Iye se iye magana gurinei dukko mukti nirban suk. Judiyo ba iyen magana, bazarot, ar tekniali no pai, pagi no pai. Huduo no mili dukko mukti nirban suk, dukko ei dego, seresto uttom suk, ar olode sorgo suk. Ei sorgo suk ba dukko mukti nirban suk, in hono jagat bejani no mili. Ekmatro reni sele sini hoide magana suk, magana guri pai. Hintu magana noi, aro ekdige reni sele hub porishrom, onek kostor bodole se sukkani olode eye jai. Ei dan jai to te je duk, ar nana prokar kristi sajjote jemon duk, hintu se kristi sajjot je duk jai, heyedi hintu se ekman duk no jai, sorgo sugor ham gotte, dukko mukti nirban sugor ham gotte. Hintu manuj olode songsarot no atte porjonto hosto jai, monanore doma de. Jara ogyani manuj, tara hintu dukko, ei dukko punno mon. Bortomane dukkiye, bobissotedi dukko hebar je bhabona age, sei monore hintu domana sadharon manjotte sombhob noi. Senotte mugo ar sagor, jonoshokti, tonoshokti, sikke jogura shokti, bedi bondhu shokti, rastro shokti, hono shoktir darai ei ogyan monore domon gora no jai. Se karone ekkobare jemon jadogot lega age, buddhi loi sudot tui boi, birat ikkokke mari majji, mari pelle bilinei, Buddho Shastro jukti moto gurinei lega age. Sudot tui boi hole ke mari pareni, buddhiye buddhiye tai tai to mari pelle. Ei sira iye gurinei nijor ogyan, mitte dritti, duk pai je obuddho, ek hodai, maro sasono, maro sason hare hoi, jormo ole nana prokar duk pai. Age gotte kormo undo, sasti pa jai. Bortomane aro bobissotedi kolpo kolpantor. Ei dukko dosa, osanti loi thebatte aro nuo nuo guri kormo gore. Ei tare hoide mar bhubon. Ei je mar bhubon, jormo pire buro moron dugottun, nana prokar hosto peye, ei dugottun mukto obatte, mukto oi gele goi, tare hoide ekmatro omar bhubon. Te omar bhubon badi guri bujei do, omar bhubon olode idu yo age, ar dukko mukti ole goi, siyan olode idiyo noi, udiyo noi. Te bortomane jibito obosthat idu age mar bhubon, iya, omar bhubon. Mar bhubon o idu, omar bhubon o idu. Hintu trishna nirod jara oi jebo goi, tara olode dukko mukti, ei nirban idiyo noi, udiyo noi. Siyan olode zero ba sunyo oi jai goi. Te idu hi guri age? Ei omar bhubon, loukik bhabe omar bhubon, jibito obosthat. Dan, sil, bhabona, sil, samadhi, progga, iyan hoide omar bhubon o pot. Ei omar bubon o pot, jara nahi dibir gurinei, ei je kena, ei le kena, punyo hamade hamade, pap kamani, ei je kena erode, ei le kena no gotte, ene ene manuj giret gurinei susikkito oi jadon. Jara susikkito oi jeba, tara binoy, sutro, obhidhormo bisoy dineni somogro muyedi prokash gori no palle yo, kisu bujbi, kisu bujbi. Kisu ole hoda hocche na. Te se matte olode somogro ei bhasha di, matribhasha di, heo jodi bornona gori no pare, hintu ontoranot te bornona gori paribo, dukko dosa. Ei je karone te logi iyan olode omar bubon o pot. Te senotte olode tumi je hono pore tumi chesta goro, chesta goro na, ei hono ekkan unnoti gora geliyo. Jemon lega pora siginei, jara sagori hadon, jara rajniti gotton, ar jara nahi boro boro bebsa gotton, tara je tumi soron goribe, punyo bibhage hamai. Jemon lega sigotte, lokkho lokkho okkor, koti koti okkor, hicche ekko hille ekko botte botte botte, ole ole se okkor ekkan bhasha oi. Hono hono somoy dito okkor ekkan bhasha oi. Hono hono somoy dito okkor ekkan bhasha oi. Jemon mokku, mok, se olode dito okkor, te bhasha noi. Ei siyan je guri no olode, hajar hajar koti ba lokkho lokkho okkor siginei sigi monot gurinei bole, tahole tara hoide sikkito, tara hoide uccho sikkha labh gocche. Ei siyan je gurinei ei 40-50 hajar okkor siginei sigi, lega siginei sigi, monot gurinei bole, tara uccho sikkha, sikkito moddhe tara gonyo no gore, tara lokkho gora gore. Ei siyan je hodo ei 3 bojor, 10 bojor, 50 din solele, ar binoy niti, binoy odhormo, sil binoy, sutro binoy, obhidhormo, jodi tumi odhormo, porokalore bicchej no goro, tahole hoyekdine hoyto okkor siginei sigi sikkito hole no pare para. Lega pora janibo botte, ar Hindu hoyto okkor hoi ekadasi dine, hintu sikkito moddhe gonyo noi. Ei jeno tumi hoyto jodi hoyekdin moddhe dibalo, ba porogal bicchej no goro, dan don, porogal bicchej no goro, tahole sei mushkilor moddhe, susikkitor moddhe te gonyo noi. Susikkitor moddhe jeke gonyo no obo, tar durlobh manob jibonot ar tar hoda noi. Hono guarantee noi, te sorgot jei pare, diyen golle diyen labh gori pare, ba dukkopurno norogot jei pare. Ar siyan olode monot hoda. Ar mona hubo bej se se obes oye. Jemon puyot saj goronde manuccho, sob somoi puyanot monan jai. Jum saja manuccho, sob somoi monan jai. Jara hattan somoi, ei baj dubo, ar tale lamiye, baj taleyo, monan jai. Iye se jai na. Mone hudi ei dokko, mone hudi habil oi. Jai ei je kena, ei le kena, sob somoi ei punyo gorana uchit. Jemon tumi so, madi. Ei je madir moddhe, sujje bhagot, doro moro hondaloi, ana guri no pare, doro doro madi. Songsaror ekkan dhormo, goti goti tumi hondaloi, hagol loi, hara loi habi. Bol pore ba adot hoda hudi, tumi ami bekkune hoi pari. Hintu je nisa obo, kacche hotte, bijibo hudiye, hogele, singora mola da hub norom, se singora ne madi tumi ne hede da. Siyeni ekkana degong. Bor bor gajo degele loi loi tule dele. Madi diye. Gajo sino, riben sino loi tule madi diye. Te duk gurinei ekka norom gurinei gaj tiji gottun ekka sino diye. Te sino gurinei madi gurinei hene da. He? Siyeni ekka babi sele. Purbo purite hoi diye. Madi diye bile hora bo. Ei duniya songsar bile bile goron. Sele ekkan ajekko ham mui gobesona guri sange, siri jibonot mui. Toro gaitto madiyen dure ta gaitto bange. Maro alu madi huri nai neta. Koi alu, pan alu, ram alu, madi huri gaitto nai neta. Ajekko bebar noi. Ei je mui gobesona guri sombhob noi. Mor somadan de na. Ei se karone ei iyeno je dukko mukti nibban, o dukkopurno norok, o ekkebare hono goraduri madile gurele hono madile tanaduri no pare. To poddoti doge, kado siyo, ramo siyo, ek hodona jelo lamba, akke akke guri jate songsaro dhammo. Te indi ete atte guri thele huni madi ene rot ene atte guri pani lode lode murti dikka ebare ebare kudu oi. Ei yen olode atte gurine olode norogot jebar kormo goronne yo sino singiri jai atte gurine ei no dekke guri ei sanye majje norogot jebar amo se obostai bibota dede. Ak punyo hamo atte guri ode ode jere punyo guri ole goi. Thek thede, hissu uri gora no pore, hono hissu gora no pore, puriye ba theke oi. Aro ekkan proman dilo, dukko hosto gurinei protibodor dan sai goro, dan sai no gotte, ei je thek thulona, al thulona, dala bela thek thulona, undi undi debo, tar hono thik thik nei. Dekke, dam haba mara obo goro bidire tuli di. Duk solung nigile ni ulo gure hole to ani ani hage. Ei dukko mukti nibban olode, ei saj gorede dokke, edok di saj gorana, di noi, tanso, joma guri para no jai, sedokkon bile mokkulo mela tara lama gore. Ei dukko mukti, ei dugo tun dugo ite sele, serai tun ke kema biri, ar kormo biri, dugo moron dugo, tun jodi kare no ite so, tahole tun sado utten gorine, tak tamo, na to sai kora puribo, ei maikka, mokke se dabo, sab Buddho dorshon dhormo la, niromon sikko buo, ekka upoloddhi gori paribi, buji paribi, te ei boro songsarot, joto boro asha, akankha, icche, segona age, ei segona age, tumi le jawab koi, eba likki, eba likki, loba likki, eba likki, jeba likki. Bek icche akankha theke mile jabo, mon chitto moddhe koi jabo, ei khetre punyo gorana dare, ar ditiyo bare, ar punyo gorana puribo. Yo kale ta punyo gorana puribo, ar dibe to kandile hoda ba hi? Yo kale ta kandile tara. Sebabe guri ta Bhogoban Buddho ya, monor moddhe tara, tara sugotte, tara dirgho din badi hebatte, ek second tara porishrom no goron, ekmatro didi thaduk, debota thaduk, tara ekmatro dugo, ei, dugo dola, dukko pora mulare, hotta dege dinedi, onek bena, dados bili paronne, ei se uddijjo loi, tara olode badi hana, punyo hana ete badi hana noi. Ei se matte olode, tumi sob, ei onek bhikkhu, ekko pore, ei tara tujhe boiddo, dados murani, hingiri ja, tumi to bhai kok kore huna to. Ami ini bhai kok kore huna to, hingiri boiddo ne, kata kok no, murani te sate kore ami no kori. Te ami dibbe no, ekere hoyto dibbe no, iye, dibbe no to. Iye ni kama de sinte dibbe bisoy. Oro gai hoyto udale mane ar kaje iye ta. I ape, iye kana kolo de, tumi so, girihi, tara itte si mali no paro. Dibbe ni, itte bangla ni no paro. Bhikkhu sromon 5 bojor, 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor, tumi hintu hobe. Tui sitte oro gai tara, dum dum na itte. Ujungedi ekko alak debagan. Ai, ei babu, dia matra. Proggar darai alak agon, kuri jona. Kuri jona, nili, nili, bang, ei se doi buan, no iya no kore. Tara ya kok, ya no ya, yo no ba. Kalau orang tahu, boleh, kan, ya. Magi, mana, aku. Ate, yo, no, ya, itu, bukti, praktik, itu, sujud, itu, nanti, yo, tanya. Juga, tanya. Boyel olode te bibhinno karone boyel pinami mali olode nai se guri tuju guri sane boyel ni mali olode nai se guri nai se guri sudi duk ni olode nani nani te nare lamba guri duk ni olode dobita. Ei ye olode duk ni nai. Tara bidire thagode te tara bidire elu. Ei ye guri sane ye obostha guri ne matto. Kado ni ora to bekkan duk duk ki duk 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 noi. Ama guru ade duk duk hoi no pari. Rabu ni lo mo. Manuj ke obostha kudu kudu bile oto noi. Ate idu ne mat kadun jora ne mon dalo. Iye no degi, ajo amaro lage degi. Alu buon. E ada kau na video. Nua buine alu ka kore. Dago alu buon. Kaje kadi amai ke ora. Ek ura ada der mail. Der mail itu de aloni video buori dam kora. Adi mai ko de bare. Bole de ada kalon ba ko. Se ma da mu ka lo kai ko. Nengari le ko maro ma ko de na tu de ba. E ka tu de ba. E ke ke mu tu ni ka, ye ko ni ko ni. Kan ni ande ko de de ni ba ni ma ni. Ai de ma yo to ka. Dan ni ma ang ko ang de ma lo to ni ba. Sabo tu bujong ma bujong tu ni ba ke. Hade ujit, mati ujit, rana ujit jemon mandi, jemon agabare mane tokkhon amar guru Bhante, buddhi di bande, buddhi di hodha. Ana sini hai, se mon bole Bhante, ei jibon niye lagot nei Bhante, dorkar bole de tumi ei tenga diba, no diba. Driver-ke degibini nolam, aga bolo nolam, ila ken noi. Gari, gari hoda jodi bhanga hoi, gari jodi bola jai, gari driver jodi nebo, hintu aga bola mile thage driver jodi nebo. E baki, tar moddhe dibo amare, tumi do bola mate duite, bola mate talo diba ba, e mane te pai. Edo bele edo diba, ekbare diba, ei je bujha tak. Ek jomi bipode dega hodha, e driver hi sune no hobo. Tenga da, e suno mane, se ade, age to bhai gari bade mane mo Bhante, mane hi dhore gari, ebar gari ekko gari hobo, gari modde. Ei ni heba, ama hani tara gari olode driver, driver tak, oi driver. Ei jemon age bumi, sini bele, mari sini bele, iya do, he hani mappo. Hon karam bot hono he hani mappo. Hintu iya, ei hokkani hi hokkani hi ama Bhogobane ugure bhabana hono no ekmatro. Ei dehor suk, dehor duk, ei songsar, ei lumi manji. Jeni gotton, ba goroniyo, lobi patron jeni gotton, tara gotton, sini bekkani bad dinedi guru bade hi Buddho, te elo, hormo ne agotte, hormo ei sristi gotte te, hormo abiskar gotte. Te aji gotte ami mone hi, te aji bana bana buyo lage, te buyo lage de ni, te okkuni onek Buddho, Buddho somoy nei, guru okko te ham gotte. Te je te homni lage, hintu ama Buddho te hami te. Hibabe gujje te tara robo? Hibabe te tikke te ei dhormo somago mane hodhabatta holo? Hibabe elo? Hibabe tare tare mone mone robo? Hade iye na mundi. Bhante dhormo sagore lokko kuri niya dinedi ekko sobdo, ini no bajje, ekko mulloban sobdo, ei je mot hinede, age age jemon duniku guru sagore sara mone hobo, nana kirton homono parane hobo, dindi bai bera bera mone hobo, mantu mantu parane magile, ei ama Guru Bhante ekko mulloban sobdo guru nana hobo. Tahole ini bujhte sele ekmatro tar hi, ei sil somadhi progga, ek hodha Arjo Astangik Margo priyo bondhu hijebe, apon hijebe grohon gora poribo, ba sadu, ar bhokti, tara loi attiyo noi, hintu attiyo do hintu na tara loi hodha hoi gora poribo. Tara loi porihani no hobo parapang. Ei senotte olode tumi sohoj, Buddho dhormo janile hintu sohoj, no janile odan hosto. Ei se harone olode lega ugure olode jemon jodi lo, ekko okkor noi, ekko okkor loi sikkhito uccho sikkha lab guri no pare, ba uccho sikkha lab gurinei guri, ar hoyek lokko okkor no sikke gurinei doctor ba engineer oi no pare, ar se nischoi pare, thik nei sigi, tahole doctor, engineer. Ei jeno Buddho dhormo, abar ei ekkena, ei je ekkena, sottomo tumi proman gorana tumi thago. Jemon tumi ami badi agi, mile badi agi, badi agi, ami ekko jinis badi agi, se age upoma don. Ami hompokke, sorai nale 500 jinis, ami ayu loinele ami badi agi. Ei dehor badi agi ta, ei dehor budhibidi, ei dehor ba, ei dehor maddhoma, ar ei dehor binduni, bibhinno rokome ami ayu loi, oi na. Aro tun jodi ayu no lodon, ami bopar gelo mongol. Eta bulo jibon ama, e soba mani sumoi jibon ama, eta don ami koi pelong. Ei je karone, olo kani birodu, parang bolatu, ami ayu loi nelo, ei je ekkena, ei je ekkena gurinei ayu loi nelo, somosto oi jabe, ruji da age, ei ami, tumi ami kine bole, ei kottur bulo somoy gore de, ei gurinei, nana prokar buddhi dhormo ayu loi para, ei buddho dhormo iye gore de nana prokar deinei, tuninei, nije lab peinei, thik upolobdhi gore de, ei buddho dhormo. Te nana ki tumi, ek dige ama purban de hoi, buddho dhormo asoron gorana, sade bana jete hoi de na kom noi, hintu buddho dhormo asoron guri jani di, ei mone gore me ho. Dekka hoide puro video. Amra jodi duniya andar dego, dukko mukti nibbana bole sere age, mane dukko nibbana nei. Ei nibbana, ei nibbana. Ekkere hoide. Mata gulo hoide. Puro hoide nibbana. Oi, sambhob noi hoide nibbana. Ei, dekka apun gotte, gotte, gotte nibbana no pare. Ar jonmo data bap ma, je dukko yo pare. Oi, ei je, bondhu banthobe, nibbana hoide nibbana pare. Ekmatro asoron gotte, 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 tui mane tui iye oi diya. Ei, to katte bade, to katte bade, je hono gari ba bodo tui ne udi, tui di gele aite, ena tui do hono. E hono, udo tui ne da ile, katte bale tui no to, ba di na. E, tui ne yo, kintu, ek tui to de no ki, e dia ta ma le no de, ta u mo de mo tui mare. Rama ke to di ko hon ko lo tui ne. E, mile. Dibe nyamati. Sambhav ta dibe nyamati. Edo, sama pele lo kita. Tapi ye di ni ham lo te bai kon lo si. Rama itu gari dite bai duye de. Ete, ete, na itu kora gari hota ore, tumi mile wo kana tore, sama pele lo kita. Ore dibe nyama huye. Ene, yo lo. Undi ya ka ni bari ya. Udu ekko udu ne, ekko hobor no ba. Ene ene bari hore jate bari en kiri egi. Bire ne bire, ekko udu no ta bire mara mi. Ekko undi. Ekko undi ne de. Belam tu belo. Ako ma de bari. Hela ko de. Bari ni ni de mo na gai. Lo lo bire ta ke ban mo. Ta ni de mo no de. Nahi bolo. Ei jai jodi, ei tage, "O didi, didi, ami bujhechi, bujhechi, ami parini, bujhechi." Ei je ki hoi, hote, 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 nei mile na. Ar tomra dekhle banalo, ki kore hota? Gari ama dutto mile more, mile ki kore hota? Nije keu driver kore holo bol, driver kore ami, tumi dai, ke dai? Nije pelam. He, gari hoile samne jabe, rekhe din, nei, take niye amra mile, tobe ami bujhte pari, ghure elo, dulu, dulu, ar to kotha ami bujhte pari. Dulu, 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 ar tai ami, tai jonno o hoyto bole, "Didi, kali pujo nei." Te manjor diye, te joi, te tangelo, kani ani le mo dolo de, ta ile. O de yo ko ani de ba. E de ma yo de, ye mo de yo, te, ko ta yo no de ko de. Bor kum diye de. Bor kum diye de. Tu ko ti ni ban de la, ma ko na de tu ki ba ni, ni ma ko do. Bor kum da ba do, ta ba ge, ma ge, ma ni, ta ni na, ka ni. Uri bele na sudu ko ba uri ta ke, ke na ke na te, mor ho bele na ma ke, kor bele mu ke mu, kor bele na ke mu. Ke bele kan ki ta bele ko mu. Ko ta te ta ba te, lu te mo ta ba mo re ku ta bele. Ke ta ko bele, mo no di, ke ta. Ata ko te ka ra te mu bele te. E ke, ku ka ma bele si ne jo, ka ko kan du ne du. Ke na ko bele du ta. Jeda bade tumi osudo bek dhoro, jeda bade tumi indi morono bek dhoro, jeda bade tumi indi gurbo bek dhoro. Jeda bade tomar dangani donggo iye bek dhoro, bek bana se tumi. Sanye bek no doye, sorgo suk, ar durlob, jeda suk bobissote durlob manob, protibudheta suk ba sorgo suk, dukko mukti, nirban suk tumi bonchito oba. Kemon mane hi? Dan duk gotte be, kheti nosto oye be, osuk oi be, te hitte dora pudor oite holo. Har ortho, mui ete hino di mona mone punyo gori, mona mone diye dala laga. Mui ete hino di mona mone diye dini, to bikunda, hino di mona mone. Iya, mor kai khaba age. Aro bile mui je idu sombhabona guri no parong, mor bile TV sa age. Tahole mui odu oi jong, kudu film deiyo, kudu dala lageiyo, kudu raket deiyo, kudu pradhana. Tahole ei jega bade, odu oi jong ne guri, aro bile Buddho mukto hoite, jonmo jonmantore trishna hoyo age, gorib, osohay, pode bhihari, noy de ora, jonmo jonmantore duniye de ora. Eh, dan de dele, ningai na hundu, hono din na hundu, o. Tin bojor age dhormo dan ani, hoy hinowa. Eh, dedo baccho. Bai, ata to bai kiyan wa. Dedo baccho. E bolo to se dara ne to bai kabi. Ei mo, kai karu ko. E ru ko ne to dari, ru ko ne kinari, ru ko ne ko osohay maidare. Mi ora to ki, are ni sa ni ko da dai. E itu, ide ko, mo ki de ko, itu ko de kai ne. Dan korte ta ame, to bai to mane. Mo to ke ni ame ke bai de na ko na. Ide gori jode, bage judi tar na, mor ke dinga ami nei baba. Na onyo jaga agon hobe. Onyo jaga agon, bage judi tar nei. Mor ke dinga ami. Tomar ke dinga na hobe. Karo unnoti gora na, khomota nei. Na, jole je bebohari, unnoti ke alada dorkar. Bikkura ke jodi santu dite nei. Ei, tumi olode punyo hai pai chesta goro. Hudu dan didi no thakko, hudu bondoni loi loi no thakko, maje maje tumi ortho di loi loi. Ei, jokkon ami Bhikkhu Sramonotto, Hindu ba Boiyotto, babona adorsho loi loi tumi, digi loi babona uddhet gor, uddhet gori paile sukh obo de, shanti obo de. Amar Bhogobante sukh obo de. Ei, Purbo Mahapurush no sukh ode, amar Bhogobante sukh ode, mo sukh ode, tomar sukh no obo, eh? Tumi do ar hono, ei, dhormo gara noi, tumi do ar hono kaito gara noi, tumi do hono Buddho pujjo noi, ar kichu tomar ekka sukh no obo, sitto age do, mo sitto thele, to sukh obo poribo. Ei, sena ekku mono hoy tumi, domon guribar tumi chesta goro. Jemon boi boiye dega jai, ek boi lega age, Sariputro Bhante ikko noriji, tar puro ikko ikko purobidde guri diyo. Purobidde guri ne sekke orohot ikko uni, songresto bidune tara hi goro. Sigon sigon puro unore purobidde dile, sekke boi jebar keno ba, hindu dhorom guri uni tara habe da. Ekka je ba mui habe diyo na diyo. Oi, hono Bhante sason, Buddho sason hono rokka guri pari kina, songho dorkar, arjo guri songho dorkar. Onek jon rega pede. Ei biruani prodan ditto, nahi bidye ditto. Elo, Arjo Nondo. Ei do sutrai, ekrai sutrai do dilo ye dia. Ei sini ya. Ei Arjo Nondo rai, ei biruani habe ditto. Oi Bhante tu ko proka bala elo. Tomo biyo rai ela. Era, tomo do. Hema prarthona ba. Tara lagi jori jori habe deyo. Te mono bhab nosto guri laibo. Hindu dhormo jori jori habe deyo. Tahole mui Guru Bhante lagi habe deyo. Guru Bhante habe na tar mukti te na, mor pujete. Ami jori. Odorare tara pide thago, ei Arjo Nondo dagire honne, aro adamot gele, umurot gele Arjo Nondo tu mona dudi. Tara lang mona dudi, tara ang dudi, ekhane. Te, oi, Nilottu Nabati, Tiberani re dele, tara lang mona dudi, ekhane. Ei, ekhane, pura ke dudi dudi ne, ek dua lo, ta holo. Oi, tahole, sumti nibane dega. Bago, bago de sa, kilo tu kan lagi. Ibade ibade tar nai kono, kono kata sendiri baru nek, kami mau di beli, kono. Tahole jodi ekta daitto ek kotha, duari din tara no debe, tara kotha kore dei. Kintu bela, kintu ami, kintu ranna. Are emon tumi ki karon. Taole, taole hana jai jodi, bedi bidi guri hoi hane. Mo te hi hane, hani yo pa, pa de gori te hoda no te ai ko le, te pai karon. Baba, baba, ara ang, ama. Ini mesti ini guri hane se. Eh, jane, jane. Te itu gurine. Eh, ini, amore ba ini, itu ini, itu ini. Jemon ati itu bole, nejade nejade, ibot gurine sabek loi. Te 7 din gurine sromonna rade rade, ani gurinei Sariputra bhante attota diye. Ekko ekko motor no lage. Misin mane ki loi dere nalo, pani gulo. Pani gulo de Sariputra bhante sibi diye jeye, ta diye boi noi. Bakki de Sariputra bhante adot dini, korokka bhante. Hudut gurinei bhabe ta diye boi diye. Te bidire bidire sai di. Te noi de, ma ekkan nalo de, ya. Pani nalo, pani. Te hotte sromon. Te ami bidire ban noi do, ta diye boi. Ei, bhag nai boi noi di. Siyen loi nw hotte ai. Hotte bhante, pani nalo se agon. Te hi? Pani nalo to mon, poran age na? Bile sromon, pani sare to hotte chitto nei, mon nei. Mo, abar te mon nei, pani iye, poran nei. Poran nei na, ekkan muro bo hoda dene, ta dene diye no ta, pani diye no ta. Jemon amar mon chitto age, poran age indi. Ami dene mane pode pode dene. Thik thok pani age, poran age, to pori jai. Poran nei gori age, muro hoda di ini, bare bare. Ami dene wat. Kolo de bhante, mui age Biduswaran no de. Tate puja. Te Sariputra bhante bujji, eba nischoi orohotto phol lab obo, ekti. Te dekte dallo, lage lage hi hobi arai lagini. Uni orohot oite, uni Biduswaran bhante puja, puruk bima to puran magi. Sigon sromon. Hotte bhante mare ta bima to ani ditte. Oh, ini pada pada kata bersara di. Sariputra bhante hotte, sromon. Luna to dol de mone noi, mone holo tinne. Ade kurbo lagile udu no pai, udu no lagile kurbo pai. Siyen dekke holo, ati to amo goi. Amo gori thagode hotte. Akke hotte hotte ko punyo lo to pai kole no le mo pai kole de thake do. Aro ami dibe Sariputra de horat to, kamu mo sari, mo ja. Mo dia kalu hono gore rata. Ar ki to dia da. Bhawna, bhawna guri hona pore, puro bidire sikke diye, kesa, loma, nakha, danta, thang. Sikke diye. Din guri na guri, aro bola, Sariputra bhante guru na deji, iye ek, lima guru na. Lima guru na bine te helo, ekta dorba, hene, dire dire heyi, dara bidire bola are ki dire. Jeinei te ekkan ghorot dageye oye, ei, tumi madot tu, ei, tumi madot ma dagi dibe, sabe. Sabe, godali di sabe, utro ne dette. Tu bole koi je bade hoto tumi, more bek ki jomo tuli, bek wala wajini, more tuli ma, ikir ikir koi koi habo, mo dega dega no. Mongol obo, ei, mongol obo no. Tahole, ikkini, ei, mone rageba, ei, tumiyo jemon dego, mane, Tahole ami, ei, lega pora sikke, sikke to somajjo, tumi jodi, jara bibe ma madu madu, jodi bibe ma madu madu, lega pora sikke, bek lega pora sikke, ma bidire, ora ora, jara ma, to ma, jara bibe ma tumi, mane, jemon, ami, tumi ami, jara ora, ma tumi ani dong, ma ora tumi, tumi jodi ma, ani dong, ma, ani ma, ani dong. Ek niyo, mai ko de ko mai, ini niyo di ini to sob age. Ka la ni. Ko ne la ni, ka ma. Ye ko ma ka la ni, ini ba hang ni. Ka ko ni ko hang ni. Dulu ma ko hang ni ma to. Ko de ka de ko ba ka. Ko de ka ko ba ni. Ini pe yang ni ma. Ini ko ma ni. Na tu ko ni so. Hang ni so. Ini ko ma ni. Hang ni ko ma ni. jai kina, ki hara debo. Ei, jemon mu, ki mare, mo ki tu dire jai hara no hai ni. Dolo mane mo dire mo, hara debo. Ebare mo dire mo na. Tahole, din hai gelo. Mui ekkan hoda jani ni, sanatte ai tebe lage. Ani bole hote bal kora lagi, bal kora, ekko lagi na ham. Iye sanatte Buddho sason rokha gotte, dhormo bibhinno sreni, bibhinno dhormo rokha gotte. Ekjone ekjonore hoba, ekjone arekjonore mane, arekjone ekjonore birodita gore. Na, sari Buddhore mane, sari Buddhore bujei, sari Buddhore bujei. Ekjon hoi, ekjon hoi noi. Ei je karone olode ekjon hoi, ekjon hoi, manusik hoi, ki noi. Hoito mui age jabila ami ekare gele mona, dotio, thanda hoi, ei je prani hoi, jadi chitto sorol hoi, ditiyo jadi hoi, sorol hoi, ek din mukti hoi, hode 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 lage. Ye jemon ki mokra hoi, more din oke mani bato, arekjon mani sibe lagi. Sama ke, mua ko na ke ko re ko na ke noi. Dan itu apa aja itu mua. Dan itu mua ko. Kalau ye ko, bibhinno dhatu itu manun, aku ko mua ke, ini kamu itu mau berani. Dan ini dulu berapa? Mau yang mau dulu kamu apa? Mau nak tahu dia apa? Ami maramari gotte amar bol nei. Chur gotte bol nei, poran bolare hudu gotte bol nei. Ama nije bektigoto, ami omongol dukko hoide ama dibatte ama tongmiya nei. Amar tongmiya na uloi, amar bol nei tumi hoba. Ami dan, bhabona, poran bola upaha, moitri sikto, orman dukko bhabona gotte. Ami bui hobo, ami soktisali hobo, ami sahosi hobo, ami dujjo mone hobo, dujjo sokare, ami, dino barana, dino mone hobo, ei obidya, trishnare ami naj goribo, naj goribo, amato naj goribo, kabalo, kabalo, akhare de dabai, aralo lo dabai pabe. Ami hariya dibe to, ei, trishnare lo, ami obidyata hanibo, trishnata hanibo, ei, onitto dukko onatma bhabona gorine, ami nitto dara hanibo. Ei songsarot suk, suk bhog, lalsa, onitto bhabona dara ami hete hanibo. Tahole ami jodi ebabe habi pari, ai dano thago, silo thago, somadi thago, kormalo jodi thago, jodi tumi lode oi, obidyata, obidya nibuli, trishna jagro, trishna moti, bekkani adi jodi hede, ei dukko mukti, nirban loinne to ami guribo goi, baki hoiye, ei mon sahosse, tomar sahosse, guride sahosse mani gor, bottoman odi bottoman bujolo, se sahosse guri udine, jogale, tomar Buddho dhormo, giri dhormo, Buddho dhormo mote, dhore dhore, Bhikkhu dhormo, Bhikkhu Sangho dhormo, Buddho dhormo mote, dhore dhore, apran guri bai para, sotto, sotto, gun, ei, tao, ete bara, ei punyo loi, te tao te ini, dole dale dhormo, poripunno bhabe palit hobe. Ai ei yogale nibano, yogale nibano nibano. Ei yogale sukhe shanti pebe. Te ponchashi, ponchashi, ostoshi, bhikkhu, brahmone, tara nibile tara. Ei, bhenge bhe, sukhe shanti ki, mara dhormo, ele dhormo ke uri nei. Buddho ekku hoidu, mara no lobi nei, tara Buddho, tara Buddho sorono, kaijo sengna bo, ole, mara lobi nei lobi, kormo siddho Buddho ole, kali hai ora tara Buddho dino, tumiyo, ete te Buddho ekku hoidu, tumi monto siddha hoidu, mara no lobi nei, tumiyo monto si, dino, si, tolo, dino dine te tumi, taole, mare ni dine te, monto si mare mare ora. Moron sriti ba buddhi bhabona guri pare ora, toma tumi upojukto gyan o. Yo gele, gyan buddhi bujo, toma tala poro ni o tumi. Oni yo gele toma, dukko mukti nibbana hetu o, hetu o ne, haiye, ei goto Buddho sasono, trisna toma payo, ano haiye. Tathapi toma trisna hai no noi. Dulobo mano suk, dulobo debo debi suk, te gurine guri, oso hai, te rubai dulo no jene no de. Poroborti mano debo, ek guri, gurine guri. Toma sini, age bare bara, upojukto gyan, progga, utpotti oine, attodomo, pittodomo, indriyodomo, oine oine guri, jahate trisna hai guri, te hai guri, te gyan oine, ebong ottun age age, dukko mukti, nibban nibaro, ei boran dine je hodaga, dekke dobe, tungori bilu, atru, atru.